La EPS indígena Anas Wayuu te invita a participar en la cuarta Jornada Nacional de Vacunación 2025 bajo el lema "Por ti, por mí, por todos, vacúnate ya". Protege a tus hijos menores de 6 años, niñas, niños y adolescentes de 9 a 17 años, gestantes y personas mayores de 60 años. Las vacunas son seguras, gratuitas y salvan vidas. Ayúdanos a prevenir enfermedades como la influenza, fiebre amarilla, sarampión, tosferina, rubeola, COVID-19 y más. Únete este 25 de octubre a la cuarta Jornada Nacional de Vacunación. Acude en Barrancas a la ESE Nuestra Señora del Pilar. Por ti, por mí, por todos, vacúnate ya. Anas Wayuu, juntos gestionamos salud. Vigilado Supersalud. Tü EPSI-kat Anas Wayuu, jeenajirüin jia jüpüshua'ale'e pümüin tü chiiruajatkat amakuunajiraa so'u juyakat tü 2025. Juupünaa tü pütchi münakat: tamüin, pümüin, wamüin wapüshua'aya, pümakuunajira joolu'u. Paa'inmajira na tepichikanairua jo'uuyuukana suulia 6 juya. Otta müshii na jima'aliikanairua sünainjee 9 sünain 17 juya. Ipuonnuu otta wayuu müle'uyuu eekana alatüin naya suulia 60 juya. Tü makuunakat anashaatasü, maliapalasat, kato'ulu wayuu jütüma. Jükaaliijapa waya süpüla aa'inmajirawaa suulia tü wanülüükalüirua kanüliakat: influenza, fiebre amarilla, sarampión, tosferina, rubeola, COVID-19 otta tü waneeirua. Jürütkaapa wanainmüin so'u tü 25-kat nüka'lia kashikai octubre sünain tü chiiruajatkat amakuunajiraa sulu'u woumain. Jürütkaapa Warankamüin sulu'u tü pitaatkat Nuestra Señora del Pilar, pümüin piakai, tamüin tayakai, wamüin wapüshua'aya. Jürütkaapa joolu'u. Anas Wayuu, achajaajiraasü wakuaippa süpüla anaa. Anajüna a'uchii waya natüma na anajüshiikana saa'u anaa.